Ein Gedicht aus der deutschen Romantik stammt von Joseph von Eichendorff. Es heißt Mondnacht. Es war, als hätt der Himmel die Erde still geküsst, dass sie im Blütenschimmer von ihm nun träumen müsst. Die Luft ging durch die Felder, die Ähren wogten sacht, es rauschten leis die Wälder, so sternklar war die Nacht. Und meine Seele spannte weit ihre Flügel aus, flog durch die stillen Lande, als flöge sie nach Haus. Ja, Gerüchte besagen, dass Joseph von Eichendorff seine Inspiration aus der Pfalz hatte. Also nicht nur vom Wein, das mit Sicherheit auch, aber von der Pfalz und den Pfälzern. Denn das Gedicht hat eine andere Grundlage, nämlich ein anderes Gedicht. Hören Sie selbst. Herbschdschimmer. Es war, als hätt de Wei 's Wasser schee bussiert, dass es im Herbschdschimmer von ihm nun werd verfiehrt. Und in de Palz e Wasser sich alle immer schämt, es denkt an Scholleliebe und so es vum Wei träämt. Sehnsucht im Rewemeer, es verbanden sich Wasser und Wei, Scholleliebe is net schwer, es kann net scheener sei. Der Herbscht ging durch die Felder, die Trauwe wogten sacht, es rauschten leis die Wälder, es gab Scholle, was e Pracht. Und mein Rieslingscholle flog iwwer Wingert hie, es gab nix mehr zu wolle, Wei und Wasser, so e lieblich Brieh. Scholle, alles werd leicht, nix wiegt, beim Trinke ich so trääm, mei Seel, die schwebt, die fliegt und fliegt, als fliegt se heem.